Yo, ite ema Bupati Manggarai, ata taung lando, lonto one bongkok tana Manggarai. Mangan neki weki manga ranga, hami mendi anak one Watu Baur. Iyo, ema Kasrem, ema provinsi, agu sanggen ema Dandim, ema Kapolres, ema Ketua Pengadilan Agama, agu sanggen taung weki ata manga ranga. Mangan leok agu liup, lonto pede, hami ngasang anak one mai Desa Watu Baur. Pu'ung mai tu'a telu, tu'a batu agu tu'a panga, nggitu nang panga, orang nang laca one Desa Watu Baur. Ai ite ema lan yang mana, ai mesen ngalis tuka ngengga dite ema kamping hami anak Desa Watu Baur, kudut pande dorong latang te mose ngger olon, pande molor mose ngger olon, latang te hami Desa Watu Baur. Bidang te pande di'a, latang te mose di'a hami anak Desa Watu Baur, one mai Desa Watu Baur ke Manggarai. Nitu mangan ngasang hami lonto pede, nai ca anggit tuka ca leleng, kudut tumang ite ema. Sina mai tu, Mori. Woko hitu manga ranga dite one mai tempat hami, natas hami ngasang anak ho'o. Mau te di'a kapu di'a lami Mori, neka koe pa'u. Pola di'a lami Mori, neka koe gomal. Latang ite, pu'ung one mai ema Bupati agu sanggen taung ata puing te bora agu situ. Yo, Mori. Nggitu lobang dami kamping ite. Am titis one tuak, wulun one manuk, kepok. Iyo, toe cala. Ai ho'o maka tama, sama-sama bawa musim nitu mai aku sebenar bo.